Maayong aga, Bacolod City. Kag madamo nga salamat sa inyo nga pagsuporta kag pirmi lantaw sang akon nga video. Tani kamo naman dira ang ara sa maayo nga kahimtangan. Mga day, kapyar man kamo nga kung may okasyon, nag-imbitar ikaw singkwenta, nagkadto sa simbahan, 30. Paglab-ot sa reception, baw, 150. Nag-magic sila. Gani sa subong nga video, tagaan ta kamo sang advice kung ano inyo nga dapat himuon kung kamo imbitaron sa isa ka punsyon. Tagaan ta ni title nga Balon sa Punsyon. Dala kamo sang something. Dala kamo sang inyo nga balon kung kamo mamunsyon. Una nga balon, dala kamo kasadya. Kay ti, siyempre, ang balay nga inyo ginakadtuan, kapoy ina sila. Wala sila tinulugan. Kay tungod, nagpreparar sila sang pagkaon para sa punsyon. Gani, dapat kamo mangin positive vibes para sa ila. Ikaduwa, balon kamo sang pagka-humble. Kung ikaw isa gin-imbitaran, ikaw isa kadto, indi pag-ipabugal ang bilog mo nga pamilya. Dal-on nimo sila tanan sa punsyonan. Klaro? Ikatatlo, optional ini. Dala kamo shorts. Kay basi sa sobra nyo kadada, sobra nyo kapanginaon, nagsalakit ang inyo nga tiyan, wala napunggan, kamo nagburagwit. Gani kamo may option. Ikaapat, mamahid tani sang balhas, kay karon daw bangkiling na naman ini sila. Ikaapat nga dapat ninyo balon, pagtaha, pagrespeto. Pag-abot, tugda dayon. Mayong aga, mayong ugto, mayong gab-i. Indi kay madiretso ka sa lamisa, nagpungko, kag magdada. Ay, ano ka ido? Ikalima nga dapat ninyo balon, huya. Dala kamo sang gamay nga huya. Indi nga wala pa natapos ang paghanda, wala pa natapos ang panginaon, naghutik-hutik ka na iya nga mangayo ka sang spaghetti kay dal-on nimo puli. Dala sang huya, biskan gamay lang gid nga huya. Ikaanom, puwerte ka importante. Dala ikaw sang pagpasalamat, lakti sang sibit. Pagkatapos nimo kaon, kung ikaw nabusog, magpasalamat. Kung nanamian ikaw sang sud-an, i-appreciate ang sud-an, ihambal sa nagluto. Pero kung daw hindi mo gid mapunggan, kag daw may malain nga tinaga nga magwa sa imo nga baba, gamita ang sibit. Sibiti ang imo nga baba para hindi ikaw makapanghalit. Kung ining anom na-tick nimo tanan, wala problema. Dason tuig, makabaton ka liwat sang imbitasyon. Wow. Pero kung ginhimo nimong lima, ang ikaanom, X, kulbaan ka na, day. Kay basi, candidate ka na sa hiwit. Looking in your eyes, I see a paradise. Hello, munyeka nga may dagom.